ບັນຍາກາດຂອງພິທີເປີດງານມະຫະກຳໜັງສືຢູ່ທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ, ເຊິ່ງທາງສຳນັກພິມດີບຸກໄດ້ຮ່ວມກັບມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ເປີດງານມະຫະກຳໜັງສືຄັ້ງປະຫວັດສາດຄັ້ງທີຫ້າ ເພື່ອສະເຫຼີມສະຫຼອງ 50 ປີ ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ພາຍໃຕ້ຫົວຂໍ້ ການອ່ານເພື່ອການພັດທະນາ. ງານດັ່ງກ່າວໄດ້ຈັດຂຶ້ນໃນລະຫວ່າງວັນທີ 12 ຫາ 16 ມີນາ 2025 ທີ່ສະໂມສອນໃຫຍ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ. ງານດັ່ງກ່າວແມ່ນສະແດງໃຫ້ເຫັນເຖິງການພັດທະນາດ້ານການສຶກສາ ແລະ ວັດທະນະທຳການອ່ານຂອງລາວ ຕະຫຼອດໄລຍະເວລາ 50 ປີທີ່ຜ່ານມາ, ໂດຍການເຂົ້າຮ່ວມຂອງທ່ານ ພູເພັດ ກ້ຽວພິລາວົງ ຮອງອະທິການບໍດີມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ, ທ່ານນາງ ຈັນເພັດ ຄຳຟອງ ຫົວໜ້າກົມວັນນະຄະດີ ແລະ ການພິມຈຳໜ່າຍ, ມີບັນດານັກປະພັນ, ຄູອາຈານ, ນັກຮຽນ, ນັກສຶກສາ ແລະ ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນພິທີ, ທ່ານ ສົມໄໝ ພົມມະຈັນ ຜູ້ອຳນວຍການສຳນັກພິມດີບຸກ ແລະ ປະທານຄະນະຈັດງານ ໄດ້ກ່າວວ່າ ຈຸດປະສົງຂອງການຈັດງານມະຫະກຳໜັງສືຄັ້ງນີ້ ແມ່ນມີຄວາມພິເສດຫຼາຍ ເນື່ອງຈາກເປັນການສະເຫຼີມສະຫຼອງ 50 ປີ ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ. ພວກເຮົາໄດ້ກະກຽມກິດຈະກຳທີ່ຫຼາກຫຼາຍ ເພື່ອສະທ້ອນໃຫ້ເຫັນເຖິງການພັດທະນາຂອງປະເທດເຮົາ ຕະຫຼອດຫ້າທົດສະວັດທີ່ຜ່ານມາ, ເຊິ່ງພາຍໃນງານຈະປະກອບດ້ວຍນິທັດສະການພິເສດ 50 ປີແຫ່ງການພັດທະນາ ທີ່ສະແດງໃຫ້ເຫັນເຖິງປະຫວັດສາດການພັດທະນາດ້ານການສຶກສາ, ການພິມ ແລະ ການເຜີຍແຜ່ວັດທະນະທຳການອ່ານໃນລາວ. ນອກຈາກນີ້ຍັງມີການວາງສະແດງປຶ້ມປະຫວັດສາດທີ່ສຳຄັນຂອງຊາດ, ການເສວະນາກ່ຽວກັບບົດບາດຂອງການອ່ານໃນການພັດທະນາປະເທດ ແລະ ການສະແດງສິລະປະວັດທະນະທຳທີ່ສະທ້ອນໃຫ້ເຫັນມູນເຊື້ອອັນດີງາມຂອງຊາດລາວ. ນອກຈາກນີ້ຍັງມີການວາງສະແດງປຶ້ມທີ່ໄດ້ຮັບລາງວັນ ແລະ ມີຄວາມສຳຄັນໃນແຕ່ລະຊ່ວງເວລາຂອງການພັດທະນາປະເທດ. ງານມະຫະກຳໜັງສືຄັ້ງນີ້ບໍ່ພຽງແຕ່ເປັນການສະເຫຼີມສະຫຼອງ 50 ປີ ສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຍັງເປັນການສົ່ງເສີມວັດທະນະທຳການອ່ານ ແລະ ການຮຽນຮູ້ຕະຫຼອດຊີວິດ. ເປົ້າໝາຍຂອງການຈັດງານແມ່ນເພື່ອສົ່ງເສີມໃຫ້ປະຊາຊົນລາວຫັນມາອ່ານຫຼາຍຂຶ້ນ, ສອດຄ່ອງກັບແຜນຍຸດທະສາດການພັດທະນາຊັບພະຍາກອນມະນຸດຂອງລາວຮອດປີ 2025. ສຳລັບງານແມ່ນເປີດໃຫ້ປະຊາຊົນທົ່ວໄປເຂົ້າຊົມຟຣີ ໃນລະຫວ່າງວັນທີ 12 ຫາ 16 ມີນາ 2025 ເວລາ 9 ໂມງຫາ 17 ໂມງ, ເຊິ່ງງານມະຫະກຳໜັງສືມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີຫ້າ ຈະເປັນເວທີສຳຄັນໃນການສະແດງໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມກ້າວໜ້າຂອງລາວໃນດ້ານການສຶກສາ ແລະ ວັດທະນະທຳຕະຫຼອດ 50 ປີທີ່ຜ່ານມາ, ພ້ອມທັງເປັນການວາງເປົ້າໝາຍສຳລັບການພັດທະນາໃນອະນາຄົດ. ເຊີນຊວນປະຊາຊົນທຸກທ່ານມາຮ່ວມເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງການສະເຫຼີມສະຫຼອງປະຫວັດສາດຄັ້ງສຳຄັນນີ້.